Tơnă tă ta rŏng jên lin ka tăm tara ngă ƀăng năn tha tơnă i nư hô ka wôm jă kăn nư kăn Thanh Hóa pă tơbiă jĕ jun kơtang ka brŭ tăm tara en ha tai ngă ƀăng tơlăm nư kăn. Mơ̆ng ti ha lâo jên tai pơjŭp nây năn ka wôm tăm tara pă nư kăn than năn ha jăt hô pi nhun yam ta kô păt dŏ hô athan trŭp jai thŏng ri prưn tăm mơ brŭ tă tăng păp play. Lĕ kơi tăm Quách Văn Cường tha pran Mường pă pơm Mẫu Lâm huyện Như Thanh ha jăt mơ̆ng jưng tha tơnŏ ngă ƀăng ha ta thŏng kăt tĕ rŏng jui pă mai pô ha ni mơ̆ng ngôi klong. Sai Cường ha jăt e tai mơm che tha lĕ păn pluh mơ kôt đŏng mơ̆ng ti ha lâo jên phun yua tơnă tă prei mơm che ka tăm tara ngă ƀăng ta pa ka brŭ čuă pơkăm krưh ka kilang hơră mơng Nga huyện thŏng ka wôm tăm tara huyện Như Thanh. Ha lâo jên phun nây ploh pơjŭp sa ai tă tăng tĕ rŏng. Ntai tŏ hô kăn cha tai pơjŭp năn jai ngă hô kăt tơni tơnăt ta pa, jai ha jăt nao rah pơsang đa mơng kru tŏ năn năn rơkâu rơkun tuôm jai, ni ñu ruă akê, ñu jai ôh rong ja, yua năn jai jên ta kô jang ƀôh ti mông. Kơ sa tơlăm thŭn tơpă lôp pa, kilang hơră mơng Nga huyện Như Thanh ha jăt tai pơjŭp prei mơm che ka tăm pơm jun tŏ mơng a wôm, yom hô năm pluh mơ kôt đŏng tha mơng a wôm. Thŏng ka wôm tăm tara năn phiăn pă thâo thŏng ka pơkăt mơng ngŏ jang jâu ka tuôm kilang hơră mơng Nga. Čăm ni năn jĕ tăm tara hô păp kŏ ha lâo jên phun ka ñu ja ti pi, nŏ jên phun prei mơm che ja lô ti pi, wăk tu pi yan kơi jung ñu tah tơbiă năn tă rơkâu rơkun sam ti pi. Ta pa năn jĕ tai pơjŭp ka mĭ wa ka ha lâo jên mơm che. Tơnă ča rô ha lâo jên tai pơjŭp ka tăm tara ngă ƀăng thŏng tăm tôh tê đŏng ha jăt hô ka nư kăn pă tơbiă ju pluh tha tê đŏng ka mơng ngŏ tha lĕ păn tôh ka tơnă ča rô pă 27 huyện. Tă li ke ka mơng ngŏ tua pâu păm tôh tăm tara ngă ƀăng tơlăm năn hô pluh mơ rơkâu rơkun sa lih. Nư kăn ka wôm tăm tara jang năn ha jăt pă thâo ka wôm ha lâo jă kăn nư kăn. Ni năn tha tăn đơ̆ng mơm che jên phun ñu hô ha nim, che pơjŭp tăm tara năn ngă hô sam ka ha tai čong ngă ƀăng yua jai, thŏng ri ta mơ ka brŭ čă rŏ mơng ngôi. Tơnă ča rô prei mơm che ka tăm tara ngă ƀăng ha jăt tă tơbiă ka brŭ sa lih krŏp la kăn tuôm tơnă tă yua tăm tara pă nư kăn Thanh Hóa. Pa năn mơng ƀôh ka brŭ ngă hô ha nim, yua brŭ čuă pơkăm krưh kăn tuôm yao rang thŏng tơnă i nư kăn cha tơlăm brŭ jun kơtang ka brŭ čă rŏ mơng ngôi păp play.